kaŋ sanniizey si ba gumo. To, yaadin no borey, i ga ciina leebandi, i ga cabe kaŋ ciina no kaŋ a kay Niger, a banday no, a manga no a go. To, ni di wane kulu ciina bumbo jaahilay no. Bora si ciina bay, a si ciina taarifo bay, amma bora mana dira koyne. Asalo, laabuyaŋ go no kaŋ za day asalo d'iri sambu, za day kaajo, za sintinay. Ciina go i ra, kaŋ manti nda yawyaŋ no kaŋ naaru ga koy ceeci. Kaŋ noodin day no i go da goray. Kaŋ jarey borey si bay i ga. Iri ga bay day Mali. Mali manti kala huuma no. Maadalla, nga d'iri sambu taarifo bumbo. Maadalla. Maadalla, waani-waani boro kaŋ te lokkol. To, ni di iri ga sambu Mali, Niger, Benin, Burkina, ay go ka Nigeria. Ni bay ba Nigeria borey ga miila kaŋ a koy no, ceeci no kondey. Borey dirɲa no, Soŋay wane dawla, Soŋay wane mayra. Borey dirɲa kaŋ a ŋwa kala Hawsataray ra. Wane kulu taarifey ra a si borey se. Kala Laarabutaray, kala Algérie, Koranja. Algérie gonda dumiyaŋ kaŋ go nangu fo kaŋ se i ga ne Tabelbala. Maadalla. Gaacirey yaŋ no. Tabelbala. Amma da ni go ma i go salaŋ i ciina, ay ne hã, ciina no i ga salaŋ. Algérie ra Tabelbala, boro kaŋ si woodin bay, a ma koy ga wane bayra ceeci. Kaŋ za fila manti koy no, manti boro yaŋ kaŋ koy no noodin. Za day Soŋay mayra waate. Mayra no ŋwa kala Nigeria ra. Nigeria ra nanguyaŋ go no, ba Argungu wo, taarifancey ibeerey kulu cabe kaŋ Aray gungo no. Aru gungu, Aru gungu. Iri ga gungu bay, Aray gungo no. Wane banda, sanniize fo-fooyaŋ go no, borey ga bay kaŋ Nigeria ra gonda nanguyaŋ kaŋ maayey bumbo, ay ne hã, ciina no. Wane banda, ba sanno ra, sohõ ni ga ma boro fo, da ni ma sanniize fo Nigeria wala Zandar, ni ne wane iri ciina no. Kulu bora ga ne, mate no a ga te. Bora si taarifi bay. A si bay hari kaŋ te banda, woodin no bora dirɲa. Maadalla. Sohõ da ni koy hala Nigeria ra, i si ne gidan beene. Alfaga, sohõ beene wo, may no ciina bayray, ciina kulu kaŋ da day bora gonda ciina bayray, may no ga hin ka beene no ciina fo se kaŋ na ka iri ciina Zarma ciina? Beene, gidan beene. I ga ne gidan beene. Maadalla, i ga ba gumo, hayey ga ba gumo, wane yaŋ cine. To, wane, Nigeria gonda ay ne hã yaŋ kaŋ manti diraw, manti ceeci no kondey fa. Za i mana laabey fay, mayra waate i go noodin. Yaadin Algérie gonda woodin. Burkina, boro boobo mana bay hala Burkina gonda kwaara sukutum yaŋ. Burkina iri di ba mana naŋ fo, i wane ministiro kaŋ ga goy da caw beeri-beeri. Maadalla, Alkasum Mayga, ni di wala? To, i go no, ni di borey wo, borey mana faham kaŋ Benin yaŋ, Burkina yaŋ kulu gonda boro yaŋ kwaara sukutum kaŋ ciina kulu si a ra kala Zarma Soŋay ciina. Mali, Niger, Benin, Burkina, Nigeria, nda Algérie. Nda Algérie. To, wane ciina manti yaw no i ra. Maadalla. Amma da ni day iri ne iri ma konda sanno jine, da ni koy Togo yaŋ go no, Gaana yaŋ hunkuna, a mana to i ma ci ni se. Gaana yaŋ gonda maakadi yaŋ kaŋ boŋ ya-cine mate kaŋ iri go faakaaray, sijira yaŋ go no kaŋ i ga te Zarma ciine nda kuduwaaru yaŋ kulu gonda. Gaana wo mana naŋ fo gomnanto bumbo yadda, ay ne hã, ciina kaŋ i ma daŋ ngey laabo ciiney ra. Yaadin no. Ifo ni ga ne, Nigeria mo i go tangamo ga, i koy jine gumo. Sudan mo kwaara yaŋ no go no, kwaara sukutum manti naŋ ce se. Iri gonda boro, ay mo ay gonda boro yaŋ kaŋ Sudan boro yaŋ no kaŋ i mana bay nangu kaŋ haray Niger go nduɲɲa ra. Iri ciina wo i ga a salaŋ no ni se mate kaŋ ni go salaŋ. Waani-waani Sudan da Eritrea da Ethiopie batama din haray. Masha Allah. Kwaara sukutum yaŋ kaŋ wane duɲɲa zayna yaŋ kaŋ i si waani ciina kulu mo kala day ciina. Ba zankey go laarab ciina te ga ni se. Wane kulu borey si bay a ga. Wane manti boro kulu no, yaadin ga ciina manti manti ciina, manti hooray ciina no. To, woodin banda da iri ye ga ka, iri ga ka to sohõ mate no iri ga te ga ciina batu? Ciina iri faham ciina dunko no. Ciina beeri no kaŋ a goro ga iri wane Afirka wayna kaŋay wo ganda boobo yaŋ no. Soŋay dawla goro ka may. Yaadin ga manti hooray ciina no. To, sohõ iri ga ba hayo kaŋ go no ga ti sohõ ciina wo kaŋ ciina beeri no. Iri borey kaŋ kokor ga ka, iri na yabba bay kala boro yaŋ go ga a dokkoray. Miila kaŋ ciina ziyo fo no. To, mate no iri ga te ga ciina din ka baahunandi? Mate no iri ga te ga wane naamey kaŋ borey dira ganda, sanniizey kaŋ borey dira ganda, mate no iri ga te g'i tunandi kaŋ ga naŋ ciina ma ye ga du nga wane darza zeena da nga wane gaabi zeena? Mate no iri ga te ga a baahunandi? Ciina batuyaŋ fondo jina, nga no ti ciina izey, i ma salaŋ. Ngey da care game ra. Danga wo-ne wo i jina no-ya. Zama fondey ga ba, amma fondo jina, borey ma salaŋ. Fondo kulu si no kaŋ ni ga gana kaŋ ga ciina batu, kala ciina izey din kaŋ yaŋ ga bay ngey wo ciina ize yaŋ no, Zarma Soŋay izey i ma ngey ciina salaŋ nangu kulu. Ni ma salaŋ. Kala day hari kaŋ si jaŋ adamayzetaray, hari yaŋ go no, alhaali fooyaŋ go no kaŋ ga ka ga gaaru, bora si ma ni ciina. Boro ma si woodin te, danga zama iri go ga a ci borey se, waati kulu ay wo day ga salaŋ sanniizo, a te ay se doonay. Boro ma ba ni boŋ.